Menseng kaselehlie, maing ko. Mwohn mehkoaros I pil kapingahki Koht, kadepen ehu rahn, me ketin kolehng komwi oh ngehi, sapwellimen kak ansou mwahu, ripene, wasa kiset, nan dipwisou wet, pwe kitail en kak paiaudaudkipene kupwuren Koht. Pwe atail mour, nan wihk wet, me I pahn nda, mehn Pohnpei lepwulaud, katakataman, duwen limpoak en Koht ong kitail, rehn Sapwellime Ieros Sises Krais, me wia aramasla, oh kahluwei kitail nan ahl ehu, ahlen komour, me pein ih mahsanih me ahl riau mie, ehu tehlap, a ehu tehtik. Eri nan ahl tehlapo, me ngeder me weidie, ahpw nan ahl tehtiko, dene me malaulau me diar. Eri iei sasa ansoun sawaspene ni atail momour. Kitail kasik, me ni ansou me kitail pahn mehla, a iei ansou me kitail anahne kaudok de sarawi, de kaidehk kitail nan wihk wet, me kitail kin perenki, kitail en kak share dahme Kaun Sises wiahiong kitail, me komour kitail. Eri mwohn atail pahn doula, I men kapakap, oh ritingehng kitail ansou mwahu, iang ie, patehng ie, pwe kitail en kak wehwehki kahrepen wihk wet, pwe kitail en katakataman. Atail koasoai sohte itar, pwe kitail en kak koasoia uwen mwahu en atail Koht. Atail madamadau pil sohte kak lel uwen mwahu en Koht menet. Amen. I men wadohngete wasa kis pwehn kahluwei kitail nan mahsen en Koht me kitail pahn ehukipene, menseng kapw, de souwas, de mwurin souwas, de nipwong. Wasa komw ketiketien, I sohte wehwehki time da, ahpw ihte me I ese me Koht menet me kitail kin papah, e ketiket wasa koaros ansou tehk. Ma ke pil ni menseng de nipwong, e ketiket wasa komw mihmi ie. Eri atail mour ansou koaros kitail en kak liki, kitail en kak kilang sapwellime mahsen nan atail mouren me kitail en celebrate wihk et, me kitail kahdaneki wihk en Easter. Ong ie uhdahn I sohte pwungki adet Easter, pwehki eden koht en Greek men. A ma kitail pahn nda pil wihk en celebration, e pil ngilamwahu sang mwo wihk en Easter. Ma ke kak medewehiong ma mie emen koht me mwahu duwehte atail Koht, ma mie emen koht mwahu duwehte Sises, me kahrehda kitail wekidehiong wihk et, wihk en Passover, e ngilamwahu, pwe kitail en pass down to generation me kohkohdo kan, duwen limpoak en Koht. A wihk en Easter, ong ie I ngil suwed. Eri ahpw kupwuromwi, kapinga Koht. Wasahn kaweid me I men wadohng kitail pahn nan Mark 15, iretikitik 39, me mahsanih, Kaun en sounpei men me uh wasao salahng lohpwuo, kilangada duwen Sises eh kapitiehlaudda oh kadarala ngehne, e ahpw nda, Mehlelte me aramas menet uhdahn sapwellimen Koht. Aleluia. I kesempwalki pwehki irail samworo lapalap kau me wie lahlahwe Sises ni lohpwuo. Iei irail me wadohng Sises rehn mehn Rom kau, oh pekihda rehn mehn Rom kau ren kalohpwuwehla Mesaia, sapwellimen Kohto. Eri kitail kak nehkpeseng mehnia pali me kitail mihmi ie, rehn mehn Rom kau, oh irail kau me kin kaukaudek, kesempwalki wiepe kan, oh irail kau me idawehn Sises. Mehnia pali, komw nek pilada. Ahpw I kesempwalki mehlel nan mahsen wet me kitail rongpene me, Kaun en sounpein Rom men, kaidehn pil mehn Suhs, Kaun en sounpein Rom men me salda de sohsohpai lohpwuo ni ansou me Sises ketiket ni lohpwuo oh rong kapitio me mahsanih, Semei, I mweidohng ngeniet nanlimomwi kan. Iei ansouo me e mehla. Nan irair en ansouo me rotorot mosul kepehdi sahpwo nan irair en awa siluh. Kitail kak kilang me e pwoula ni alemo. Awa weneu me Sises ketiketki ni lohpwuo. Re kalohpwuwehla kuloak 9 ni mensengo. Mwurin souwaso kuloak 3. A iei ansou me pwoula. Iei me sounpein Romo koasoia mehlelte me sapwellimen Koht pemenet. Pwehki sair aio, pwehki arail ese experience mwomwen arail kalohpwuwehla aramas, dene me keieun luwet me re kalohpwuwehla, awa 13 a mehla. A mwo kan, awa weneu, a pwoula. I kesempwalki pwehki rahn sarawi lapalapo oh mehn Suhs e tepda aio. Ni alemo kuloak 6, kuloak 3 Sises pwoula. A rahn kaunopo wadawad, tepda wadawad sang ni soutiki ni alemo kuloak 6. Eri ong arail wiepe tiahk en mehn Suhs, re anahne kihdi sang kahlepen Sises ni lohpwuo mwohn kuloak 6 pwe de konehdi rahn en Sapad. Eri irail kohla pekihda rehn Pailet. Pailet mweidohng irail. Irail kihdi sang kahlepen Sises ni lohpwuo oh kihlong nan sousouwo me kaunopadahr wasao. Me samworo lapalap kau me I koasokoasoia aio, I men pwurehng kapwurehiong. Me pekihda rehn Paileto en menlau kihla sounpei pwe ren kak silehdi sousouwo, pwehki re kahdaneki me likamwo koasoia me ni kesiluhwen rahn e pahn iasada. Arail madamadau dene weren kau de kohdo kawaisang kahlepeo, a irail ahpw lohkiseli me iasada. Pwe dene piht wet me wiahda pahn suwedsang me mahmahsanih kohdo ni tapio. Eri dahme kitail kak kilang me irail kesempwalki rahno, rahn sarawi lapalap en mehn Suhs, me kitail mihmi loale nan wihk wet, rahn wet rahn kaunop, Sises wie nekinek nan sousouwo. Ahpw kahlepen Sises kohdihsang ni lohpwuo aio, mwurin souwas mwohn kuloak 6. Sises kohdihsang ni lohpwuo oh nekinekdiongehr nan sousouwo mwohn kuloak 6, me wadawadehngehr rahn kaunop. Pwe rahn kaunop e wia en mehn Suhs kan arail rahn sarawi lapalap. A kitail kihdo rahn sarawi pwehki mie mour kapw ehu me kitail kilangada rehn Sises. Ni tepin wihko me kitail kahdankihla rahn sarawi, pwehki Sises Krais e iasadahsang nanpwungen me melahr akan. Iei kahrepen Christianity, arail kihdo wihko, tepin rahn me wia tepin wihko, e wiahla atail rahn sarawi. Ahpw mehn Suhs irail kin kaudok rahn arail rahn sarawi iei rahn kaunop. Oh rahn kaunop kin tepda wadawad kuloak 6, kuloak 6 ni soutikin Nialemo. Eri mwohn ni soutikin Nialemo, Sises nekinekdier. Kitail kak kilang kesempwalpen medemedewe irail kau me wia papah Koht. Duwen kesempwalpen arail sohte kamehlele me Sises iei ih me Mesaia. Irail wadwadek Pwuhk Sarawi, kaukawehwehdi kosonned en Koht, ahpw sohte wehwehki me Sises me wia doun Ngehn Sarawi. Nan Ipru 10 iretikitik 5 kohdi, e mahsanih me mwohn Krais, I pahn wadekehng ta, ke kak kehla wasao pwe kitail en wadekpene, kitail dehr pwurur, pwehki kitail en kak alehdi mehkot me kesempwal. Nan iretikitik 5, en irelaud 10 en pwuken Ipru. E mahsanih, ih me kahrehda ni Krais eh pahn ketidohng sampah, e mahsanihong Koht: Komw sohte ketin kupwurki meirong oh kisakis en mahn, pwe paliwar ehu me komw ketin kaunopadahng ie. Komw sohte kupwurperenki kisakis en mahn me kin pwonte isihsla pohn pei sarawi, de meirong en tomw, ngehi eri patohwan: Iet ngehi, maing Koht, I patohdohn kapwaiada kupwuromwi. Wasa kadkadehde Ngehn Sarawi, pwehki Koht wie insensuwedki salongalahn kitail aramas. Ngehn Sarawi ahpw sohpeiong, oh pein ih mahsanih nan iren wadawad wet kohdi, iretikitik 5 kohdi, dene mwohn Krais, mwohn Ngehn Sarawi eh pahn ketidohng sampah, e mahsanihong Koht Sahm: Komw solahr kupwurperenki meirong kan me kin wiewiawi. Tamataman me meirong oh kaudok ira ehu. Kitail sohte kak tohrohrpeseng meirong oh kaudok, ira ehute. Ahpw Ngehn Sarawi mahsanih, komw solahr kupwurperenki meirong kan, pwehki nan mwehio ni ansou aramas kaukaudok, meimeirongiong Kauno, ahpw continue wiewia dihp. Eri kalahngan en Kauno pwehki wihk wet dahme kitail kak kataman. Ahpw I pahn tepda koasoia oaralap ni ipwidien Krais. Ni ansou me Koht Sahm rong Ngehn Sarawi, e mahsanihong paliwar ehu me komw kaunopadahng ie. Komw solahr perenki kaudok kan, a paliwar ehu me komw kaunopadahng ie. Iei ansou me Koht kadar tohnleng Kapriel. Keieu mwohn e kohla rehn Meri, e kohla rehn Sakaraia. Ohl emen me kin wia papah Koht nan tehnpas sarawio. Ohl emen me kin pwukoahki meirongkihong Koht, peki mahk de mahkpen dipen irail aramas en ansowo. Oh koasoiaiong Sakaraia me eh pwoud pahn liseianda, oh naitikihdi pwutak emen me pahn kihong ada Sohn. Sakaraia koasoia, maing, ia mwomwen soahng wet e kak wiawi, pwehki se daulihlahr awahn neitik, de se pahn nda sounpar en neitik, de se pahn nda sounpar en tuhpene, se solahr ahneki ineng en wendipene, solahr mehkot se kak wia. Pwehki aht kasik, aht anahn, wie kapakapki, e daulihlahr, solahr soangen wia peieu. Ahpw tohnleng ahpw ndaiong Sakaraia, pwehki ahmw sohte kamehlele mahsen pwukat, ke pahn lohtengla. Oh ke eri kilang ansou me pweidahn mahsen wet me I koasoiaiong uhk e pahn wiawi. Iei ihte tohnlengo me Koht pil kadarala rehn Meri, me kitail wie rongorongpene last Sunday, me I pereperenki pwehki I kin kalap koasoia koasoi ehu. Nan ahmw kahpwal kan, ke dehr sehrehng omw kahpwal kan rehn aramas me ke kilengdiong eh mourin souleng, de rehn aramas me ke kilang uhk me kumwa soangen ehu. Ahpw sehrehng omw problem aramas me ke kilengdahng eh mourin souleng. Ni ansou me pakairo lel Meri oh lel ansou me Meri kehndahr me e apadahr, nin duwen e kamehlele mahsen en Koht, iei ansou me seiloakih Elisabet. Pwehki nan irair en ansouo Elisabet sounpwong weneu, a Meri apadahr, kekehn en soumwahu en liseiahno mie reh, ahpw ih Joseph saikinte wendipene. Lel ni ansou me lel rehn Elisabet, Elisabet ahpw kakehlaka, ei, I keidehr wasahn. I wehwehkier, iet mwomwen dahme kin wiawi. Kitail koaros kin sohpai kahpwal nan seiloak wet. Eri kesempwal ansou koaros kitail en sohpai Kauno me tiengehr mwohtail oh tuhwenger soangen kahpwal koaros me kitail anahne pitsang. Ahpw Ngehn Sarawi. Hallelujah. Me pein Sises mahsanihong lien Sameria nan sounpar ieu. Ansou ehu pahn kohdo lelehr. Me irail tohn kaudok mehlel kan pahn kaudok, kaudokiong Koht ngehn oh mehlel. Keieu kalelapak, ia mwomwen I kak kaudokiong Koht ngehn oh mehlel ma I sohte wehwehki mahsen en Koht? Ia mwomwen I kak kaudokiong Koht ngehn oh mehlel ma I sohte lukehiong Krais nan ei mour? Pwehki ni ansou me mahsen wet lel rehn Meri, kapingahki Koht, pwehki Meri sohte experience ia mwomwen ohl. E sohte wehwehki e inon pwopwoud ieng ohl emen. Ahpw ira saik wenpene pwehki ira kihkihong ansou me koasoandi. Ahpw kita kak kilang duwen kalahngan en Koht ong aramas koaros. Ihte me kita anahne peikiong mahsen en Koht. Ia aramas me mihmi nan pwukoa me duwehte Sekaraia. Ahpw ni ansou me Koht mahsanihong, e sohte kamehlele. Pwehki mwomwen e ese, mwomwen kekehn en paliwar, dahme e kilang, dahme e wehwehki. Ahpw kita kak kilang nan mahsen wet wen manaman en mahsen en Koht. Manaman en mahsen en Koht. Me Ngehn Sarawi mahsanihong Koht Sahm, komw solahr perenki kaudok kan, wiepen kaudok kan. Ahpw paliwar ehu me komw kaunopada ie. I pahn nda me wasa tohto, 99 percent en mehn Pohnpei kaukaudok rahn pwukat. Me la celebrate limpoak en Koht ong kitail. Nin duwen Sises eh mihla nan doula. Me nan Aiseia 53 kadehdehiong kita. Me mwohn iang nan doula, alehiong pein ih lokolok kan, wia kaula mwamwahla, pwehki komwi oh ngehi. Ahpw pak tohto kita wehwehki kahrehda kita kaukaudok, ahpw nsenata me kakaun kita. Sohte mweidohng Ngehn Sarawi ansou koaros en kaun kita. Mweidohng Ngehn en Koht en kahluwa kita. Me pein pwuhk sarawi kadehde, Sises solahr kakohng lokoloko. E saik lel nan lokoloko, ahpw e kehnehr. Iei kahrepen eh kapakap nan mwetuwelo oh peki rehn Sahmo, komw ketikihwei sang ie dahlen lokoloko. Maing, ma mie wiepe ieu me aramas kak mourkihla, a komw ketikihwei sang ie a wahn lokoloko. Ma mie soangen doadoahk ieu me aramas kak mourkihla, likin me I rongkihla pein ngehi, a komw ketikihwei sang ie a wahn lokoloko. Ahpw doula mahsanih, eri soh, kaidehn nsenei ahpw kupwuromwi en pweida rehi. Pak depe atail momour kadkadehde limpoak en Koht ahpw kita me kakaun kita. Sohte mweidohng Koht en kaunda atail mour. Sohte mweidohng Koht. Me nan wasahn wadawado me wadekehng kita koasoia, eri iet ngehi maing, komw doadoahngkin ie. Me depe me wie padapadahngki limpoak en Koht, ahpw ngehi me kaun ie. Koasokoasoia limpoak en Koht rehn Sises Krais, ahpw ngehi me kaun ie. Ma I men poakepoake iuk, I pahn poakepoake iuk. Ma I men kailongkin uhk, I pahn kailongkin uhk. Ahpw Sises sohte wia mahsen ehu nan irairen kalokolok me wiawiong ih ni Alemo. Ni arail poarokedi nipwongin ni Alemo, de nipwongin Iepengo, oh kohdo tepda kadeik ni sohrahn ni Alemo, irail nantihong oh ketipahda ih, koasoia, iet, e mahsanih me pahn kauwehla tehnpas sarawio. Nan Sohn 2:18, 19. Oh pwurehng kauwada sapahl nan irair en rahn siluh, Sises me mahsanih kitail. A irail koasoakoasoia tehnpas sarawio me wiawihkihda menginpehn aramas, me kohpwahn inowo kin mihmi loale. Sises mahsanih me kumwail me kauwehlahr tehnpas en Koht, kitail me kauwehlahr tehnpas wet, atail mweidolong doadoahk en imwintihti nan atail mour. Ahpw iei kahrepen Krais eh ketido. Wihk wet aramas me la celebrate, ikidikila nan Facebook arail weriwerki peren kapinga Koht. Ahpw iei pekpek met, ma I kak mweidala pein ngehi, me Sises mahsanih, eri soh kaidehn insenei ahpw kupwuromwi en pweida reh. Ma I kak mweidohng Ngehn Sarawi, pwe ngehi me kih. Ngehi me kolki ma I pahn mweidohng Ngehn Sarawi en ketilong nan ei mour. Ma I pahn mweidohng Ngehn Sarawi en doadoahngkin ie, a I solahr ngehi. Ngehi me kih. Nan wasahn wadawad oh kadehde nan Mahk 15, duwen sounpeio, mehn likio kak kadehde mehlelte me sapwellimen Koht me menet. Re kak kilang nan Madiu 8:3 kohdi de 5 kohdi, ni ansou me kaunen sounpeio kohdo peki rehn Sises en kolahng kamwahwihala nah ladu men me kin weiweire, Sises mahsanih, mwahu pahn kohwei. A kaunen sounpeio koasoia, komw sohte anahne ketido. A komw mahsente, pwe ngehi pil wia kaunen sounpei men. Oh mie me I pil patpato pah. Eri ni ansou me I kin lakih nei sounpeio en kohla wia met, e wia. Ni ansou me I kin ndaiong ei ladu en wia met, e wia. A komwi sohte anahne ketido. Me kahrehiong Sises e pirekekiong pokon lapalap me idawehn ih oh koasoia, I saik kilangada nan Israel soangen pwoson duwehte me. Kompoakepahi, pwoson kelehpw me kin kaperen Kauno. Sohte wehwehki me sounpeio kahng Sises en kohla nan imwehu. Ahpw wehwehki me e koasokoasoia authority me Sises sapwellimaniki. Komw sohte anahne ketla, komw mahsente, a soahng koaros pahn wiawi. Eri kapinga Koht pwehki Pwuhk Sarawi kadehdehiongkitail manaman en loalata, manaman en atail koasoi. Sohte lipilipil dahme kitail kilang, sohte lipilipil dahme kitail sohpai, a kitail koasoia dahme kitail mwahu. Kalahngan kihong Kauno wihk wet, me pahn nda rahn wet, Sises ketiket nan sousou. Ni sohrahn en lakapw, Sises iasada. Oh tohnlengo sohte kihsang takaio, pwe Sises sohte kak pedoi. Ahpw tohnlengo kihsang takaio, pwe aramas en kak pedolongala wasao kadehde me sohte. Sises sohte iang mihmi rehn me melahr akan. Sises momour. Eri kapingahki Koht pwehki I pahn oaralape wasa kan kitail kak kohla nan Madiu 28, iretikitik ehu kohdi. Kitail kak kilang dahme wiawi ni sohrahn en lakapw. E mahsanih mwurin rahn en Sapado, me wehwehki mwurin rahn en Sapado, rahn wet iei rahn en Sapado. Ni sohrahn en rahn en Sande, ni menseng en lakapw, Meri mehn Magdala oh Meri teio ahpw sangkalahng kilang sousowo. A ni ansowohte sampah pwararada, tohnleng en Kauno men pwaradihdo sang nanleng oh kasapwurehsang takaio ni ewen sousowo, oh mwohndiong powe. Mwomwe inenen lingan, likamwete lingan en lioal, oh eh likou inenen pwetepwet, likamwete snow. Silepe ko inenen salohda kowahlap, oh rerrerki ar masepwehkada, re ahpw pwupwudiong nan pwel, likamwete aramas mehla kei. Tohnlengo ahpw mahsanihong lih ako, Kumwa dehr masak, pwe I ese me kumwa raparapahki Sises me lohpwulahro. E souwer ket met, e kaiasadahr, duwen e ketin mahsanihong kumwail. Kumwa keido oh kadehde wasa me e ketin nekinekdio. Eri met kumwa mwadangawei, kairehki sapwellime tohnpadahk ko me iasadasangehr mehla, oh pahn tiengla Kalili mwohmwail, ih wasa me kumwail pahn kilang ie. Kumwail tamataman me I ndaiong kumwailo. Irair mwadang pwuralahsang ni sousowo, ira saloh ahpw pil pereperen oh tangatang kolahng kairehki tohnpadahk ko irair wet. Ni ansou me ira pwuripwuralahng rehn tohnpadahk ko, iei ansou me I koasoia me sounpei ko ale uwen mwohni laud ehu sang rehn tohndoadoahk en nan imw sarawio, rehn samworo lapalap ko, oh ndaiong sounpei ko, kumwail dehpa mweseiseiki dahme kumwail ntingdahn, ahpw iet me kumwail pahn nda. Mwurin eh kohieng irail mwohni ko, irail koasoia, kumwail kohwei padahkihong aramas akan me likamw pwoat me Sises iasada. Se me meir pwohng, a weren ko kohdo kawaisang kahlepen Sises. Ihs me nda likamw wet? Iei tohndoadoahk en nan imw sarawi. Kahrehda ansou koaros anahne sohpai ni ata pwuhk, kita dehde rongorong koasoi en aramas akan, padahk en, I pahn nda padahk kan, ahpw ansou koaros kita souleng anahne kilang nan pwuhk sarawi. Pwe iei ihte me mehlel oh sohte kak likamw. Kita en kak kesempwalki ata mour ong Kauno. Kita dehr medemedewe wehwehte me itar te kohla sarawi. Ahpw Sises mahsanihong lien Sameria me ansou ehu pahn kohdo, e lelehr, ta mihmi nan irair en ansou. Me dene tohn kaudok mehlel pahn kaudokihong Sahmo ngehn oh mehlel. A ih kalelapak men. Ia mwomwen ei kak kaudokihong Kauno ma I sohte wehwehki mahsen en Koht? Pwe kalelapak kan me kohkohda, I kilang me kalelapak en sang nan arail madamadauki dahme re rongorong. Eri sohte kalelapak nan pwuhk sarawi ma re men ese mehkot. Eri ong kita kesempwal, pwehki Ngehn Sarawi mahsanih nan pwuken Lepin Padahk Kaudapan kan, irelaud 8, iretikitik, komw lek doaropwe, 22 kohdi. Ngehn Sarawi mahsanih me mwohn sampah kepikipikda, e mihmi ie rehn Sahmo. Mwohn dohl akan, mwohn pihl akan, mwohn mehkoaros dene I mihmi ie rehn Sahmo. Oh I pil kin perenki dahme e wiewia. Oh ngehi me kin kapkapereni ih. Wehwehki ma kita kohkohseli, kaukaudok, de share mahsen en Koht without the Holy Spirit, kita sohte kaperen Kauno. Iei ih me Sises mahsanihkihong lien Sameriao me ansou ehu pahn kohdo, lelehr. Ong irail mehn Suhs ko e kelingeringer ong irail. Arail wiewiahki tehnpas sarawio sounpar 40 samwa. A Sises mahsanih me rahn siluh e pahn kauwada sapahl. Sises mahmahsanih kitail, kitail me kauwehla tehnpas en Koht. Ahpw Ngehn Sarawi dene I pahn onehda sapahl, e mahsanih e mwahuong kumwail, e pahn kohkohla. Pwe I pahn kohla oh kadarodo emen sounsawas me solahr pahn mahsen en karasaras, ahpw e pahn mahsen sansal ong komwi oh ngehi. Eri iei wasa me kesempwal. I en pereperenki wihk wet, ese dahme Kauno mahsanih. Ese me dipei koaros mahkalahr. I en kanaiehng ei koasoi, I en kanaiehng ei weweidwei, I en kanaiehng mwomwen ei mour. Pwe I de mihmi nan irair me pein Koht mahsanih, soahngete riau I kasik rehmw, karakar de lomwlomwur. A dene pwehki ahmw lou I men mwuskinuhkala. Soahngete riau, karakar iei papah Koht, lomwlomwur iei tepil. Ak takil san ki, itarki soahng riau wet. Rahn wet me mour ong Kauno, de wihk wet me mour ong Kauno. A wihk kohkohdo insenei. Hallelujah. Ahpw ma ke kak wia dahme Ipru 10, iretikitik 7 koasoia, iet ngehi, Maing. Koht sohte kin lidere ata pilipil. Ahpw Koht kasikasik ihs me kak open eh mour, ihs me kak mweidohng eh mour pwehn doadoahngki nan irair en seiloak wet pohn sampah. Koht sohte kin idihng kita, ahpw Koht kihong kita ata pilipil me kita en pilada ih, de kita en mourki insenata. A Sises mahsanih nan mwetuwelo, kupwuromwi en pweida rehi. Kita kak mweidohng Kaun Sises, Ngehn Sarawi en doadoahngki the rest of our life. Hallelujah. Iei peren, iei anahn, iei kapakap. Kaidehn ngehi, Maing Koht, ahpw komw doadoahngkin ie nin duwen omw ketin malipe ie. Kaidehkin insenei, ahpw kupwuromwi en pweida rehi. Kalahngan en komwi, Maing. Iei anahn met. Ansou koaros ei kohkohwei, ke dehr kin men uhkihda ahmw kehl, kadehdehiong aramas akan ietei pwung, pwe aramas teikan en wehwehki me sohte ahi sapwung, anahne likih ong Koht soahng koaros. Mweidohng Koht en peikihda nin duwen eh kihong kita seri menet, me kita katakataman, me nan Aiseia 9:6, e mahsanih, seri men ipwidiong kumwail ehr, noumwail takemen kohiong kumwail ehr. Oh pahn wiahla ni lokaiahn wai o dene wonderful, wonderful. Soahng kan me kita kak sohpai, kita kak nda, wow, that's wonderful. Eh? Manaman kan me wiewia, kita pahn nda, wow, that's wonderful. Iei ihmwo, e sohte kihong kita ekis, ahpw e kihong kita unsek eni, me mahsanih, seri men kohiong kitailehr, kisin takemen ipwidiong kitailehr. E pahn adaneki Wonderful, e pahn adaneki Counselor, e pahn adaneki Mighty God, e pahn adaneki Everlasting Father, e pahn adaneki Prince of Peace, Mighty God, Mighty God. Kahpwal akan me kita kin sohpai, me tepel kin wadohng kita, kataman kihong kita me our God is a mighty God, He's a mighty warrior. Ih me pahn peikin kita nan kahpwal akan. A ieremen soangen kesihnen da oh kadehde wehwehn ei mehlel, wehwehn ei mwahu, wehwehn ei loalopwoat, wehwehn ei poakohng kaunen doadoahk kan. Sises sohte kihsang koasoi ehu me uhwong aramas akan me ketiketipa, me kolokol ong. Iei me Sises mahsanih lohpwuo, Semei, mahkohng irail, pwe irail sehse dahme irail wia. Koht mwahngih mehkoaros. Kita dehr soangen kasalehda dahme wiawi, ahpw mweidohng Koht en kupwurperenki ata mour en koapworopworki ih nan seiloak wet. Ieremen kita pereperenki wihk wet, ahpw ata mour unsek. Kita dehr koasoia, I kakehr mehkihla Kaun Sises. Ahpw ni emen eh usna kedlahsang, I pil us nei kedlahsang. Soh, mweidala. Maing, mweidohng komwi. Mweidohng komwi ei mour. Mweidohng ei mour nan limomwi kan. Aleluia. Kalahngan en Kauno. Ni mwotomwot me I men wahdo pwe kita en kak pwurehng tehk sapahl ata seiloak en kamehlele, ata seiloak en idawehn ih. Eri sohte lipilipil kita pahn sohpai dahme kita sohpai, tamataman seri kiset me kohieng kita ie. Wonderful. Wonderful. Name is Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and the Prince of Peace. Siwa Koht, kalahngan en komwi Maing Sahm. Sang ni ansou mwahu pwe sen kapingahkiong komwi Lord limpoak wet. Komwi sohte ketikihong kiht ekis en komwi. A komw ketikihong kiht seri et unsek. Iei ahd wet me komw ketikihong kiht rehn seri menet. Hallelujah. Wonderful. Hallelujah. Soahng koaros komw ketikihong kiht. Sen kak perenki momouriong komwi Lord. Likih iong komwi soahng koaros. Sohte lipilipil soangen engimah de ahng laud de kisinieng laud me pahn lelohng kiht. Sen likih iong komwi. Mighty God. Hallelujah. Se kalahngankihong komwi Lord. mehlel ehupene wet. Kapaiada mohngiong en koaros, sen kak pereperenki limpoak wet me komw kasalehiong kiht nan wihk wet. Sehse te mwomwen perenki nan wihk wet, ahpw erein aht memour Lord sen perenki oh weweidki dahme kupwuromwi ong kiht. Kalahngan komwi. Se ehupene kihong komwi aht kaping, kasapahl kalahngan, ni mwaromwi aht Kaun kalahngan limpoak Sises Krais. Amen, amen, amen. Kalahngan, kalahngan oh kaselehlie maing ko.